Aduh, adi kéné kebus guminé nah. Mara-marain sampi budak to. Wah, goblok bidén cara kéné. Gumi nak mula kebus, Bli. Apa buin kenehang ané? Meluap pedihné tiang dini. Terus sampi bo melang dini negul. Bo ja mara sanan, bo melang dini negul mara. Amun seken kéto, pas leb to nah sampiné. Nah, dija nyanan lu. Pasti ngeléb sampiné. Yén juang jak anak, nyak anak sampi. Cak, tenang, kan Luh bo melang dini, Luh mara negul. Yé nawang, raga kan anti si sapi kan, Cok? Anti si sapi, antisipasi kéto, nah Luh. Cak, yang kéto né, semeng-semeng kéné Luh bo ngegas kéné. Yang cak né, cak sing nawang dia. Dibi sanja petengné sampi ti kode. Kode apa Luh? Kode apa sebenarné? Kode listrik pusatla. Aduh, semua bunyi listrik pusat, klinik, klinik biasa nak. Klinik, klinik, kéto mara listrik pusatla Luh. Ento ya, Bli nak mani sing ngerti kode mula. Woi, pitung tiban lakar bo matunangan, Bli. Jani nganten bo nem tiban ba sampai raga, sing masih Bli ngerti jak keneh tiangé. Tuh. Luh, Luh da bangras kéto, Luh, Luh. Kalem nak nong malu. Usap-usap malu tangkah Luhé. Bli nak seken, Bli sing nawang, apa sebenarné Bli-Bli jak Luh, Luh. Alon-alon, alus-alus. Aluh gén ngorahang kéné buat ané kéto, Bli. Di puan petengé to, nak kenyel sajan, Bli. Ba semengan kanti ka sanja ngayah. Teka jumah bin tiang bersih-bersih, ngorahang. Ngedasang umah, di luar sampai ka peteng. Aluh, aluh, to bisa kan ménék ka muncuk gunung sing ngorang-ngorang lan bedané. Kéto ngorang Bli tiang kenyel tan. Aduh, sing mula bisa pengertian mula, ajak kurenan mula. To Luh. Luh, to. Kéné to, to Luh. Ibi puan to kan Luh, bo melah Luh sirep, Luh tidur, Luh cara kéto. Sing Bli bani nundun Luh, langsung kan cara Bli ya. Aluh gén Bli makita, makita. Mula ya Bli nak muani égois mula. Makita Bli gén ané Bli. To dibi, ba baang tiang Bli kode. Cak sing ngerti Bli mula, ba kutik-kutik tiang, Bli sing merasa. To dibi kan nak muncul tedun sangkan panjang. Bli nak anu to Luh, tinggal Bli Luh. Anu Bli anu, Luh sungkan Bli Luh. Anu, anu mula ya Bli alasan. To dibi tiang engkén sing kenyel tiang, Mék. Tetap masih tiang ngayahin Bli mula. Mula Bli sing ngerti mula. Sabar, sabar malu Luh. Da pati bangras kéto. Jani jak ngorta malu baik-baik Luh. Bli tunian, Bli teka jumah, bek munyi baang Luh. Luh nyen Bli kopi malu sik, ah. Oh, seger nék bayun Bliné. Mabading di muka tukad. Mabading di muka tukad. Adi dini teka dini nah? Sekenang nah, Dék. Apang pas Bli né. Nah, nah, jani ba sekenang lu, Dék. Takonang ka map lu, Dék. Halo, Bu. Adi dini teka né, Bu. Suba orin cang ci bélok kanan, adi ci malah bélok kiri, cai jelema bego. Adah. Koné ka kiri mara. Wah. Usak Google Map né. Ci to ané usak, suba tawang ci paling ngudiang ci sing matakon. Yéh, saja no. Paling pal. Google Map sedeng usak. Ya balik. Matakon malu sik anaké. Balik, balik, balik. Ya matakon ya. Sa. Dua. Lu. Empat. Lima. Hah? Lu. Kutus. Sembilan. Yé, sia. Om Swastiastu, Pak. Swastiastu. Éngkén napi niki? Tiang kar matakon, dija umahné Madé Putra Bangsa Nugraha. Luh, Luh, nawang Luh dija umahné Madé Putra Bangsa Nugraha. Halo? Sing, sing. Kénten, Gus, nggih. Yén ning dados Pak mataken, sira dan kauk-kaukné jumah nika. Panjul, Pak. Oh, Panjul. I Panjul nika, I Panjul orang Luh. Oh, Panjul. Iya, I Panjul nika nggih. Niki Gus ngalérang malih bos. Ten kénten. Ngantos pertigaan nika malih ngalérang. Bosan punika wénten pos kamling, kalér punika sampun umahné I Panjul timpal Gus nika. Oh, kéto, Pak. Nggih, kénten sampun. Gus, yén dados Pak mataken, yang iki mabaju selem putih cara kéné, kaundang pelantik menteri? Pak, tiang mahasiswa né, Pak. Tiang ajak timpal-timpal tiang sareng sami né nak kel undangan sik timpal tiang ané madan Panjul. Nak kel ada acara resmi. Oh, mahasiswa lah. Yén dados Pak mataken, Gus, nggih, undang resmi napi niki? Sing tawang, Pak. Tapi timpal tiang Panjul téh ngorin tiang undang di acara resmi. Makané tiang mapakaian resmi cara kéné. Oh, kéto, Gus. Yén sing tawang, Gus, ini Pak ngorin. Yén undangan biasa, Gus, nggih, kapertama nika undangan nak ngantén, metunangan. Yén baju putih-putih kéné, undang sekala ka ngadir pelantik menteri, mara bener. Oh, kéto, Pak. Nggih, mangkin wau tiang ngerti, Pak. Nggih. Mangkin tiang kan metakon sing timpal tiang Panjul niku, Pak. Nggih, terus? Kénten, tiang pamit, Pak, nggih. Iya, Pak. Suwun, nggih, Pak. Éling pisan kok. Yén wénten pos kamling, kalér punika sampun umahné Panjul, nggih. Nggih. Nggih, terus sami nggih. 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 Aduh, kebusné. Nih, kopi spesial. Oh, itu pegat kopiné, mara ja. Kurang pengertian ada anéh. Orang kan bapak tuh ada pos kamling, kalér néto. Né ati pos kamling kalér. Wah, uluk-uluk ja bapak tuh. Woi, balik. Balik bapak nih, baru di warung nih. Adi lu ayu pekapa. Wih, teko mahasiswa balapan. Wah, terlalu sih. Ya, maksud Pak nih, Pak. Nah, nanti mana, Gus? Tiang nakonang umah Panjul, orang Pak, dia nepukin pos kamling, kalér niko mana? Adi pos kamling kalér kok dah. Mungkin maksud Pak nih. Dor kan nas Pak nih. Ini ngodor, Gus, ini, Gus, dados saya pernah ini niko, Gus. Pak, mangkin kan, Gus salah paham niki, Pak. Aduh. Kan yang mau beli, oh. Dajan pos kamling, punika sampun umahné. Masalah mau niki, wénten ring anggah-ungguhing basa Bali. Terus sareng dia sasami jadi, kan nguni sampai mawasta anggah-ungguhing basa Bali. Ini boleh aja. Kruna andapnyané kangin, kruna alus mider purwa, bahasa Indonesia timur. Kruna andapnyané kauh, kruna alus mider pascima utawi kulon, bahasa Indonesia barat. Kruna andapnyané kelod, kruna alus mider daksina utawi kidul, bahasa Indonesia selatan. Kruna andapnyané kaja. Pusat permasalahan itu ada di kata kalér. Dajan pos kamling kétoné, tepuk ke semua. Nepuk, kan? Éling. Kalér pos kamling nika umah. Dajan pos kamling nih, utara pos kamling. Yén sing ngerti kalér, yén sing ngerti kaja, utara pos kamling. Terus sampun umahné Panjul. Ampun. Nah, yén begitu, Pak. Yang ngajak jumpa timpal yang beli. Nggih. Beli sareng Bapak. Nggih. Terus nggih, éling ngajak basa Bali. Nika sané patut. Ring aab, ini sekali mangkin. Terus nggih mangkin. Oh, ini balik. Beli nggih. Ngajak pos kamling, utara pos kamling. Ingat, nggih. Nggih. Terus sampun nggih. Berarti aku pamit, Pak. Nggih, nggih, terus, terus. Saja, Cuk. Muda-mudi zaman jani, jek sing bisa sor singgih basa nang ngerti. Pakaian keren-keren, cara kel kundang ngadir menteri. Malah jek ini sing bisa. Apa yang mesti dikena, mesti kena. Wah, Wan. Aduh. Loh. Oh. Nang main malu lu. Kén. Nang negak malu dini jep samping dia. Kéné nah lu. Kén, nah. Kén, kén. Kéné lu. Itu aja bakas itu yang tadi beli di lu, Bang. Bén pidan, panak iraga da pesan kanti cara mahasiswa abal-abal tur dunian to. Pakaian gén luung necis, bok pasuah, melengis, mesemir. Kala diminné bedik sing isi. Basa Bali, sor singgih basa sing tawang. To nyén no, bén pidan inget pesan. Rajin panak iragané. Panak, panak. Panak sampi. Nak gedeg jenengé jak beli tawang beli. Pokokné beli maan harus hukuman di manggil ini. Selama sebulan bisa maan jatah. Hukuman apa né? Jatah apa né? Nah, engkén maksud lu? Yén beli sama kita, engkén? Pokokné beli harus nyalanang hukuman to. Dia beli sama kita, tuh, itu, demo, eh, kerodor.